Wara bongi, Bos. Mana itu dosil gei wara ya. Todo gombingan. Bongi lah. Ah, si Bob ma tanggung. De ulang tahun mu me. De ulang tahun mu kento, rayakan ulu mpa ake wa'u. Oh, ulang tahun pala ake. De masih mamba ma kento, rayakan ulu mpa ake wa'u. Wati ulang tahun. Ipi ja iha ade la Bob, apa piti bantuan 100 doho. Iya, sama iha ade tu. Terus piti bantuan ake ro, ti taho mu pake anu. Iya, memang cuma bantuan kan. Tidak sumbang rau. Pai lo 500. Pai la Om Ari, tambah wali 50. Au sedekah mu re. Saratu lima. Peluas. Berapa kali sedekah di barian ya? Hah? Di tanggung ba Bob e. De ma wali kura ngerti de. Om Ari ya, di tanggung anu lor bahe na, sakar bahe na. Iya, karena Bob saratu lima kan. Komen bero bongi habis kan. Oh, saratu lima. Oh, ngantek kan. Ya kan 50, pas 200 ro Bob. Ti taho ngawa, ngawa sia tambah 50, ngawa sia. Ya, Om, 50. Kita tambah. Wa'ura si nahu wara 100, tambah 50. Iya, Konan, tambah Konan. Sebenarnya apa-apa, dia kena HP madrasah. Pokoknya sih, bagian operasi na di taho kai mpa, berarti na. Nggomi pas ngadi re doho mpa kai mpa. Aina, aina karawi. Aina mai-mai, aina mai rau. Mai ja. Mai piti na doho e. Ai ja hari, iha ade si. Hah? Ada, ada. Ayo, tutup. Oh, kafe ya. Iya ra, mara kafe. Tambah wali 100, nahu ma kafe. Akan tanggung, nggomi tanggung kafe. Nahu ma tanggung kafe, nahu ma sakilo. Oh, sakilo. Ede naha hari la Bob e. Ha, bune, tambah 50. Pota Om Ari, cola sakilo ka kalo ni. Mbei 100 sakilo ni. Iyo. Hah? Oh, iya nih. Kilo berapa ini. Dia mau yang besar atau yang sedang? Yang sedang-sedang lah. Iya nih, pala bola proses. Wa'ura aman. Tanggung lobster kamu. Weli kalo ni 100 kali de. Berarti minuman pas ngadi, au kira-kira ma caru ka ma? Lah, ale ke minuman ngomel sekali. Bob, de, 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 kom da. Jadi, dong. Wara anu sempurna kemarin. Kombi Nutrisari dingin pas ngadi ni ma caru. Teh Pucuk mpa. Teh Pucuk mpa, alae ana e. Anu Bob e, tambah 20 weli Nutrisari. Weli Nutrisari de. Teka doang. Lale, ohare. Aman, aman, aman. Dua termos, gua sama teh. Nice. De mbai iha tau ulu ake ni. Iya. Padahal mana ulu oi wa'u ni. Iya nah. Cara macam ini kalau bisa dikira. Tahu sultan. Taruh makin pas usang aja. Iyo ni, pokoknya pas ngadi re, aina pana ngawa. Aina wara ma ngaha aka uma mena. Ringa, Bob. Aina wara ma ngaha aka uma mena pas ngadi, kone mu wara-wara wei rau ni, wati rau. Nah. Mona ngango wei da ngaha, de aina ni, Aba. Ngango wei, Aba, de. Maklum, ngoa pu wei ka wara acara ndede labo anggota ni. Aba, jaga kondisi. De, iyo telepon nahu, kone chat WA nahu wa'ura lao rau na doho. Iya. Chat WA. Ra WA na ti lu'u. De ti lu'u WA na. De jaringan ku. Jaringan apa? Mai lalo no. Oh, oke. Mereka mau apa? Ya kan, di bis ni. Mana ra lu'u telepon? Sama da ni, Bob. Ah, semada aku di la Bob na de. Larang sih. Tapi aku kayak. Berarti pas ngadi janga ya? Janga labo mi, ndadi mi. Ndadi janga tolu mbua, Om Ari. Mi, ndadi mi. Ndadi mi. Maka Om Rahman tanggung mi. Oh iya, mi Om Rahman. De anu, bawa aja tete buru ni kalau wara na. Lawan dia kan tete buru. Oh, sudah ndak. Mangga. Tete buru. Ade pu wali, dou pu. De mpa la sia. Suwir-suwir kandake re, sama mi ayam. Paten pas ngadi kan, taruh pu lokong. Paten pas ngadi. Ede hari. Ai ja hari ha. Ai ja ma piti 100-an, piti harnamian. Aina kilam kandede ka mena. Maklum ndake nama partai. Do, do, do. Merah tempat tuh. Nah, ada pakin tadi. Kian, Mas. Aku bare bagi tuh, balas Tuhan. Maklum persoalan piti karawi ni. Awan mo re iyo, terima pa na. Kota na. Soang kayak ndawi SIM re, batem na. Paling weli bajur pahen kan? Iya, tapi sih. Wis, bro. Itu razia ya. Iya, masa anggota razia anggota. Masa buser Polda. Turu ana ndadi. Betul tuh, oh lando si, biasa 100 kali ni. Ini ada 100-an. Tambah, Bang. Iya, lu tengah itu, Bang. Ada nak. Pakai tahu, nah, Cibarang. Oh, pakai tahu. Pakai internet tahu, nah, Cibarang. De wa'u pake di Om ni. Gelap ya, de. Dia pakai di tadi, Om. Anu, maklum ngaha ma pana ndai de ni. Weli pu Nutrisari re. Kombi poda wali sare. Anu, Om Ari pantang e. Aka la Fadil hori-hori. De wara romo sia, wara sia. Wara ke Fadil. Wara ni dompe re, ede dompe re. Wara wali ku Om Ari kasbon mpa. Kagak itu kasbon mpa. Uma. Da wara pahu. Om Ari mbei kasbon 20 wali. Iya. Anu, apa, Bro? Hah? Toto bokre alae. Nutrisari 10 nanti lah, losa la Bob ni. Au si tanggung BNT pe sanai ni? Ana. Pangaha. De lalo mana? Pangaha apa ni? Caru. De, ede gorengan BNT lah. Gorengan. Gorengan, mau weli gorengan. Terang bulan, martabak ke? Martabak. Au biasa ngaha mu? Martabak. Ede lalo betul lah. Oke lalo pu. Nah, sodi pu la aka, aku belale ka. Au wali. Janga mantap caru. Au wara de, ake piti Ari de. Makalai wali. Makalai. Ini tambahan. Dia buat acara. Terang bulan apa? Terang bulan apa? Keju susu. Anu, keju susu. Bisa. Oke lalo pu, Bos, pila kali ja pernah merayakan ulang tahun, oke lalo pu. Tahu crispy, Dul? Pisang keju. Ni kan Honda B15. Apa nama? Ede hari. Ai ja na hari Fan ni si. Hari Fan ni lah. Au lagi? Cuma hari bani. Iya. Oh, la Bob. Kamu tahu Honda? Pasti tahu bahan tuh, Cek. Racing kalau bukan. Sia kece nggahi, pro mbei eta gue. Dengan putih ede pengantu. Mbei-mbei piti 100 ni, iha ade. Iyo, nahu ni dari Sarome ya. Tambah 50 si. Lambir tanpa apa me? Kanggori ja asar do. Ayo, kok berangkat? Ya kan, kanggori sambea asar lao kita lor. Iyo, main terus. Tabe lao kai? Lao ya selada. Ah, sodi, sodi janga ro. De sodi wela piti, Bob. Selada. Dan selada. Mu weli sai, mu weli sai janga lalo. Iyo, weli sai janga lalo ni, kurta weli kulkas. Mau bos e, ten tapi. Weli janga, Bos, ya. Mbei wa'u pu, tambah 20 pa de. Maklum piti berarti sih. Kasbon wali 20 ya? Aduh, bah. Eh, Bob, 1,2 juta, Bob, ti taho mbei saratu lima di anggota dua ake. Piti masalah, ti pu losa gaji. Na losa, de na losa, nggahi mada ra e. Ya, tanggal 8 e. Tanggal 12. Tanggal 12 sama Rama datang. Iya, tanggal 12. Tanggal 12, Om Ari kipu ni 500 manggi. Tanggal 12 bulan 8. Iya dah. De pas nanti ndede. 50 lalo. 500 lalo. 500, Dul. Mikir, Bang. Au 20, ede kan nami 30 kan nggomi jari. Iya mpa, alae. Iya, ramai, Bang. Aku batin, aku. Hah? Wati wali, wati wali 100 ede. Ada Arya Tani, Jar, ada. Wali mpa piti ede. Wali mpa piti. Tanggung mpa BNT. Ada tanggung, wali mpa piti. Ikhlas, enggak? Ikhlas atau bune lah. Ada Tani, Jar. Bakal menentu, tahu.